अर रही बात चुटकुल्यां की, मेरै चोट लाग रही है भाई, न्यू सोच रहे होगे कुर्सी पे बैठ के बोल रहे हैं, मेरी टांग टूट गई थी। अर वो तमनै बेराए होगा क्यूकर टूटी, अंदाजा तम ला ल्यो आप क्यूकर टूटी होगी। भाई दारू ज्यादा पीण लाग गया था, परमात्मा की दया तै छोड़ दी इब। हाँ, वो बणी न्यू थी, मैं चुटकुला कह लो, बणी तो न्यू थी भाई। अड़बड़ वासणी धोरै बैठे घूंट मारण लाग रहे थे। एक जणा के वो ले रह्या था, वा मोटरसाइकिल कुण सी आरी है रे, वा पाछला आदमी पूरा ऊंचा उठ जाया है, जणू टांड पे बैठ्या है पूरा ऊंचा, उस मोटरसाइकिल पर। न्यू बोल्या, दहिया, आ तन्नै मैं छोड़ के आऊंगा। वो के छोड़णा था, अस्पताल में छोड़्या है। तो अरे, फेर वा मेरे हाथ में घोड़ी ही आ गई थी एक, चालण ताहीं, वा घोड़ी ही देखी होगी, वाकर, उसके सहारै चालूं था मैं। वा मन्नै बेचणी काढ़ राखी है, कोए सा ना छोड़ता हो। तो न्यू की न्यू तैयार धरी है, थोड़ी ए चाल रही है वो, 2 या 4 किलोमीटर चाल रही है। अप्लाइड फॉर है भाई। तो छोड़ दो भाई, कुछ खासी चीज ना लागी हमनै यार। ओ न्यू है, इस पे भी, मेरे ऊपर भी एक चुटकुला कह दूं, फिर टाइम नहीं है। ओ न्यू बणी एक बै, एक छोरे का टांग टूट गी, अर वा घोड़ी ही ताणी ए थी हाथ में। उसका बाबू आया, न्यू बोला, "रे हरामजादे, कितना समझाया, अर मान्या नहीं, तड़वा ली टांग।" न्यू बोला, "बाबू, कान पकड़ लिया, गलती में नहीं आऊंगा अर दारू कान्नी तो लखाऊंगा ना।" अच्छा, ठीक ते होणा ए था। वो थोड़े दिन में पायां चाल पड़्या, फेर अड़बाद करण लाग गया अर वा टांग उसे जगह तै फेर टूट गई। वा घोड़ी ते धरी ए थी, फेर वा गई हाथ में, गाड़ा के बैठा कुर्सी पे, जुकर मैं बैठा। घोड़ी आगे धर रह्या, वो बाबू आ रह्या, "हरामजादे, समझाया था, नहीं मान्या, फेर तड़वा ली।" न्यू बोला, "बाबू, टांग-टूंग नै तो अपणी बाण को डांड दे, राछ घर का हो गया।" इन फेर लंगड़्यां का जिकर चाल रह्या है ना। बोल्या, वो एक का भाई बढ़िया, बहुत ट्रैक्टर ले रह्या, बढ़िया जमीन आवै, सुथरा छोरा, पर दिक्कत एक थी, पाँ में लैक था। अर उसका काका एक, उसके छोरे का सूत नी बैठा था, वो उसकी ताक में था। अर उसके रिश्ते आले आए होए जिसके पाँ में लैक था, अर उसके घर आळे के कर रे, उसका पासपोर्ट साइज फोटो खिंचवा के धर रे रिश्ते आल्यां तै दिखाण ताहीं, अक ऊपरला-ऊपरला हिस्सा दिखेगा, तरला दिखे ना। वो आए, सुण उन्नै राखी थी पाँ में लैक सै। न्यू बोले, "हाँ जी, छोरे नै बुलाओ।" बोले, "जी, छोरा तो शहर जा रह्या है, फोटो सै।" वो पासपोर्ट साइज फोटो काढ़ के दिखा दिया। "चलो जी, छोरा तो बढ़िया लाग्या हमनै। न्यू सुणी थी पाँ में लैक सै, कितना क सै?" बोला, "सै।" इतणे वो जिसका ना हो था, वो अपणे कैन करण लाग्या रिश्ते आले नै। उन्नै बोला, "जी, मैं बताऊंगा कितना लैक सै।" बोले, "हाँ, कितना है?" बोला, "इतना क लैक सै जी, घर तै दही दे के खंदाया करै, अड्डे ताहीं सीत बणा दे सै।" तो ये बन जाते हैं भाई। धन्यवाद। फेर मिलते हैं थोड़ी देर। एक इलेक्शन का दौर था ही पाछै ही, आपने देख्या होगा, एक नै गाम में पूरी आस, गाम न्यू सोच रह्या सर्वसम्मति तै बणावेंगे, अर ये लुगाई इकट्ठी होके पहुंचगी, "ए भाई, हम ना दें तेरी वोट।" "अरे के गलती होगी?" "भाई, हरिद्वार घुमावैगा तो तेरी वोट, ना तो टाल।" "अच्छा?" "रे भाई, वोट तेरी पक्की, एक गेड़ा मरवा दे।" उसनै के कर्या, दो बस कर दी, एक बहू-बहुआं की, एक में सासू-सासू भर दी। हरिद्वार धोरै जाके वा सासू वाळी बस पलटगी, वो सारी सासू मरगी। बहुआं नै रोहा-राट मचा दी, कई खामखां आंगली तै ना आंख्यां में न्यू थूक ला रही, उन मन में न्यू कह रही, "कट्या कलेश।" एक जणी रोण तै थमै ए ना, सारी चुप होगी। न्यू बोली, "ए, तेरी घणी सुणने की सासू थी? ए भाई रोई, म्हारी भी तो मरी सै।" "ए," बोली, "न्यू ना रोंती।" "क्यूं रोवै है और?" बोली, "मैं तो न्यू रोऊं, मैं आपणे आली नै घरां छोड़ आई, आती तो वा भी निमट जाए।" धन्यवाद। तो पहले आपनै बेरा होगा, नदान-नदान बाळकां नै ब्याह दिया करते। आजकल तो 30 साल के भी ना ब्याह जामते। रंडे तो न्यू बच रहे ना भाई, जुकर मकान बणाए पाछै रोड़े बच जाया करैं। एक छोरा 30 तै टप गया, उका बाबू अर वो होक्का पीण लाग रहे, न्यू बोला, "बाबू, ख्यास कर ले, देख रह गया।" न्यू बोला, "बेटा, कर रह्या हूँ।" 2 साल पाछै फेर होक्का पर टकराए। बोला, "बाबू, तू ख्यास ना कर रह्या।" अरे बोला, "सारे कै कोशिश कर ली, ना होन्ता। न्यू कर, तू टाल कर दे बेटा।" बोला, "बाबू, या टाल 20-30 साल पहलां तू कर दे, तो यो दिन ना देखणा पड़े।" कसूता काम है भाई, रांडे भाइयां का। छोरियां का भी यो हाल है। एक छोरी 30-35 की होरी, उकी दादी न्यू बोली, "ए भाई रोई, करा ले परथा।" न्यू बोली, "ना दादी, मैं तो इब पहलां पैरां पे खड़ी होऊंगी, फेर कराऊंगी।" "ए, करा ले भाई रोई, मैं तो तेरी उम्र में रांड हो ली थी।" तो ये हमारी आपसी बहुत, जिंदगी में बहुत बनते रहते हैं। टाइम